اے جِن، بہٕ چھُسو تۄہہِ حُکُم دِوان، تُہۍ گٔژھِو وُنی، کیٛازِکہِ تۄہہِ اوسوٕ مےٚ وعدٕ کوٚرمُت، ییٚمہِ ساتہٕ تہِ مُصیٖبتَس منٛز مےٚ تُہٕنٛز مدد آسہِ ضروٗرت، تُہۍ یِیِو تہٕ تُہۍ کٔرِو میٛانہِ موٗجوٗب مدد۔ بوٗزوا، مےٚ چھِ بس اَکٕے خواہِش، تُہۍ گٔژھِو جلد از جلد یوٚتَس تۄہہِ بہٕ وَنو، تَتھ جایہِ نِش وٲتِو تہٕ تَتِتھَس تھٲیِو أکِس کُلِس تَل، تھٲیِو اَکھ ٹوٗر دَبرٲیِتھ، یَتھ منٛز واریاہ زیادٕ سۄن تہٕ پونٛسہٕ آسَن۔ بوٗزوا؟ یَتھ منٛز واریاہ زیادٕ پونٛسہٕ تہٕ سۄن آسہِ۔ اے لڑکی، یِتھ کٲٹھۍ ژےٚ مےٚ وعدٕ اوسُے کوٚرمُت، بہٕ کَرٕ سُہ پوٗرٕ، کیٛازِ ژٕ چھَکھ اَکھ نیک خاتوٗن۔ چانہِ موٗجوٗب کَرٕ بہٕ کینٛہہ تہِ۔ ژےٚ کوٚرتھَس بہٕ تَمہِ جیلہٕ منٛز رِہا، تَمہِ قٲد خانہٕ منٛز کوٚرتھَس رِہا۔ چانہِ موٗجوٗب کَرٕ بہٕ کینٛہہ تہِ۔ بس، بہٕ درٛاوُس ییٚکہِ، بہٕ گژھٕ توٚتتھَس، تُہۍ ؤنِو مےٚ کوٚتتھَس چھُ واتُن۔ بہٕ تھاوٕ تَتِتھَس، یہِ تۄہہِ ووٚنوٕ، بہٕ تھاوٕ تَتِتھَس ٹوٗرِس منٛز تہِ دَبرٲیِتھ۔ دوٚپمَے، وۄنۍ توٚری ژےٚ فِکرِ کوٚتتھَس چھُے گژھُن، مگر یہِ یی مےٚ ووٚنُے نا، یِتھ کٲٹھۍ تہِ مےٚ ووٚنُے، تِتھَے کٲٹھۍ گٔے زِ تہٕ تِتھَے کٲٹھۍ یی زِ، بوٗزتھٕ؟ آز گٔے زِ نہٕ کامہِ کُنُے تہِ، بوٗزتھٕ؟ سیوٚدُے یی زِ پَنُن گَرٕ۔ سۄ لیٚج، یہِ تہِ تَتٮ۪ن آسی لیٚج یا ٹوٗر، سۄ أنۍ زِ گَرٕ، گَرِ تُلۍ زٮ۪س ٹھانٛڈ، بوٗزتھٕ؟ ٹھیٖک چھُ، ٹھیٖک چھُ۔ بہٕ گژھٕ ییٚکہِ، بہٕ گژھٕ نہٕ وۄنۍ کامہِ تہِ آز کِہیٖنۍ نہٕ۔ بہٕ گژھٕ توٗرۍ تہٕ بہٕ اَنہٕ سۄ یوٗرۍ۔ شاید ؤنۍ تٔمۍ یِہوٚے جاے۔ یِہوٚے جاے چھِنہ، ییٚتی چھُنہ ییٚکہِ بوٚڑ کُل۔ مےٚ باسان، بہٕ کھنَے ییٚتھَس، بہٕ وٕچھِ ییٚتھَس کیٛاہ چھُ۔ ییٚتھَس ہے چھُ پٔزی ٹوٗر، مگر یہِ چھُ بنٛد، یہِ چھُ یَتھ دَجہِ ؤلِتھ۔ مےٚ باسان، بہٕ تُلَے یہِ گَرٕ یِتھ کٲٹھۍ تٔمۍ ووٚن۔ بہٕ نِمَے یہِ یِتھَے کٲٹھۍ گَرٕ، بہٕ کھولنَے یہِ گَرِ، بہٕ وٕچھِ اَتھ منٛز کیٛاہ آسہِ۔ اتے سویٹی جانے، دوٚپمَے، کیٛاہے دٔلیٖل، خٲرٕے چھے؟ خٲرٕے چھے، ژٕ گٔیَکھ نَے آز کامہِ پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ؟ ژے وٕنی درٛایَکھ یورَے، ژٕ کیٛازے آیَکھ ییٖتسٕے کالَس واپَس؟ وٕنہِ نَے ڈوٚڑ گھنٹہٕ تہِ گوٚو نہٕ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ خٲرٕے چھا؟ کیٛاہ دٔلیٖل؟ اَدٕ یہِ کیٛاہ اوٚنُتھ یَتھ اَتھَس منٛز؟ یے چھُ کیٛاہ تھانٮ۪تھ دَجہِ ؤلِتھ، یہِ کیٛاہ چھُ اَتھ منٛز؟ باب صٲب، یۄس یور ٲس نہ راتھ سۄ مُسافِر باے آمٕژ، تٔمۍ ووٚننم، دوٚپنم، "آز گٔے زِ نہٕ کامہِ کِہیٖنۍ نہٕ۔" دَپیونم، "ژٕ گٔے زِ أکِس جایہِ نِش، تَتٮ۪ن چھی بوٚڑ اکھ کُل، تَتِتھَس آسی زٔمیٖن تہٕ تَتٮ۪ن آسی تھوڑا رَب أدٕر۔" دوٚپُن، "تَتِتھَس کھٔنۍ زِ۔" بہٕ ییٚلہِ تور گٔیَس، مےٚ دوٚپ، خٲر کیٛاہ آسہِ؟ بہٕ گٔیَس تور تہٕ تَتِتھَس اوس اَکھ ٹوٗر۔ مےٚ اوٚن یہِ یور گَرٕ تہٕ مےٚ کھول اَتھ أنٛدرٕ کَنۍ ٹھانٛڈ۔ مےٚ تُل یہِ تھوٚد تہٕ مےٚ وٕچھ، اَتھ منٛز چھُ سۄن، اَتھ منٛز چھِ واریاہ زیادٕ پونٛسہٕ۔ باب صٲب، خبر کۄس ٲس سۄ، مگر سٲنۍ مدد کٔرٕن۔ اللہ تعالیٰ تھٲینَس صحت و سلامت۔ وۄنۍ چھَنہٕ پَیی تٔمِس سۭتۍ سپدا بیٚیہِ مُلاقات کِنہٕ کِہیٖنۍ۔ دوٚپُن، اگر نہٕ کِہیٖنۍ تہِ ہیٚکِو کٔرِتھ، مگر تَمہِ پَتہٕ تہِ ہیٚکِو پَنُن گُزارٕ کٔرِتھ۔ بوٗزتھا باب صٲب، سۄ کَتہِ چھِ؟ سۄ چھِ ییٚتہِ کِنہٕ سۄ درٛاے؟ اچھا، تہٕ گوٚو یہِ چھِ کَتھ۔ اَتھَے کوٗری، کیٛاہ وَنَے؟ نیک نفر ہَے چھِ کُنہِ کُنہِ ساتَے گژھان نظرِ، بوٗزتھا؟ باقیَن ہٕنٛز مدد کٔرِتھ ہَے چھِ بیٚیہِ پنٛنہِ وَتہِ نیران واپس۔ بوٗزتھا؟ کیٛاہ وَنَے ژےٚ بہٕ؟ یہِ ہَے چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد آسان کوٗری کَرُن۔ دوٚپمَے، کوٗرِ، مگر گۄڈَے کٔرۍ زِ کٲم، اَمہِ منٛزَے تُلۍ زِ تھوڑا بہت رقم، سۄ ہَے ترٛٲوۍ زِ اَتھ مسجد کُن، بوٗزتھا؟ کیٛازِکہِ اللہ تعالیٰ نٕے ہے کٔر اَسہِ آز مدد۔ ذٔریعہٕ ہَے سوزُن سۄ بٔچی، سۄ بٔچی ہَے سوزُن ذٔریعہٕ یور بنٲیِتھ۔ دوٚپمَے، وۄنۍ تُلۍ زِ اَمہِ منٛز تھوڑا بہت تہٕ سۄ ہَے ترٛٲوۍ زِ مسجد کُن۔